Aja nareppai padatta rupa tau. Nasaba iya ku yulle de nisussai padatta rupa tau, Puang Allah Ta'ala lomoyangi lino, laleng kuburu, lettu surimunri. Tu barakka'na. Yatu ampai makkeda Nabitta yassir wala tu'assir, mudahkan dan jangan persulit. Nakenna manengi laleng iyaro, ustaz e, aja musussai jamaamu, maccarama ci apa aja. Mapeddini uttuna te siselle menre, to lengka mopi maccarama. Jamaah aja sa sussai ustaz e. Nappai 5 menne maccarama, tuli massemmeni, bettuangenna mettani. Begitu juga imam, aja na malampe bacamu. Iya ko masigi wiri laleng muissangi makkeda maega tau leppa, tau maseka, tu aja nakkeda, de nakkeda Nabitta palessiwi, pendekkan. Beda. Aja na malampe lada. Jadi sisala tu ko makkeda palessi sibawa pendekkan bacaan. Aja na malampe lada membaca. Aja musussai padamu rupa tau. Pejabat juga kan begitu. Makko maneng itu, Pak. Anak aja musussai tomatoammu, tomatoa aja musussai anakmu, lakkai aja musussai bainemu. Mupaccanne musuro, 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 de molengi di balanca. Baine aja musussai lakkaimu, denre panakkat bide mujampangi. Nah, biasa begitu. Kan makko maneng itu, Pak. Iya ku yulle nipake iya tu ciddi bawa, Pak. Siddi sima ko tulle malai aja tasussai padatta rupa tau manyama pakkalinongnge. Iya moro bawang. Itu. Makanya upasangi makkeda bikinlah amal yang khusus. Termasuk iya tu sitongenna saya berat. Tapi kan engka mopa wettu matu malampemo. Jadi sempajang sunna imonrinna issae patanrakang. Iya ko duanrakami, iyanatu sempajang sunna minimalis. Makanja ko eppa, magai engka haddesanna Nabitta pole ko Aisyah, makkeda alena pangulutta Aisyah, nanigi-nigi tau massempajang sunna, patanrakangi monrinna issae, pada lebba yappalanna ko massempajangi empat rakaat pada malam Lailatul Qadar. Berarti appadatu sebbu nilainna iyatu patanrakangi sempajang sunna isya. Ko to melo malellung appalang. Iya tapura massempajang sunna isya, langsung ni mawittiri. Ko meki molai lalenna Abu Hurairah. Pa iyatu Abu Hurairah, iya napura massempajang sunna isya, langsung mawittiri. Megami tu tau makkeda wa. Tekkoni carana ko to me matahajud, silakan. Tapi aja na tawittiri. Nasaba Nabitta makkeda, "La witrani illa fil lail," de nawedding akkadua te mawittiri siwenni. Tapi engka to tau makkeda, "Wasa pattutu sempajang wittiri, Pak Ustaz." Makkedai Nabitta, "Akhirkan witirmu." Kega namassu, bukan semua sholat. Sempajang parellue nabicara. Makkeda pura ko massempajang mangaribi, aja jo mawittiri. Selesaikan dulu sholat isya. Makanya Nabi mengatakan, "Akhirkan." Pura po massempajang isya, nappa mawittiri. Tania sempajang sunna. Boleh sholat, sesudah sholat witir masih boleh. Tapi yang tidak boleh dua kali berwitir dalam satu malam. Itu bedakan itu. Pa mega tu tau salah paham, iya napura na mawitir, de na namelo massempajang. Tidak. Itu mesti dipahami. Kemudian, upasangi wittiri di biasa ijama masaoro, tellu. Tapi iya tu wittiri 17 rakang, biasa tajama? 15? 13? Deto. 11? Deto. Asera? Oh, deto. Pitu? Deto. Lima? Tellu? Ah, iya, mega. Tellu ya. Engka uruntu penjelasanna alena pangulutta Imam Al-Qirafi, makkeda nanigi-nigi tau mawittiri asera rakanna. Namo de tapannennungengi, namo wenni jumami, ko tullei, witir sembilan rakaat, itu adalah jalan pintas untuk mimpi ketemu Nabi. Jadi, artinya proses cepat. Jadi, asera rakanna, duanraka, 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 nappa ciddi. Niatna iyaro duanraka, usolli sholati sunnat ma'al witri rakaatain. Aja takkeda usolli sholati sunnatil witri rakaatain. Mapeddi ulu tu malaika. Pa makkedaki wakkattai massempajang sunna ganjil duanraka. Gade malaika genna bali ko duai. Nah, kecuali langsung tiga, tidak masalah. Nah, ini penting. Jadi, kadangkala kita tidak perhatikan itu. Kemudian, ini masalah ibadah sunnah. Kemudian yang kedua, barakka'na tu ko mawittiri tenappa matinro, iya ko engka nippinna pasti isyarat. Itu penjelasan Imamul Ghazali. Makkeda iya nassempajang witiri mote nappa lao matinro, iya ko matinro nakatulu-tulu pasti mimpinya itu adalah isyarat. Karena jin tidak bisa mengganggu mimpi tidurnya orang yang berwitir. Iyanatu ampai nissa tau panrita ko katulu-tulu makkeda pasangi karena dia berwitir sebelum tidur. Nah, jadi aja na malampe ladda lao korodi. Pak, iya tau penrangi nappai memmola laleng majarrewa, peddi ulu. Engka parellu tu sampaikan. Makkeda iyaro sitongenna yasengnge pakkasiwiang engka tu tingkatanna. Masing-masing ada. Sitongenna mulai dari tingkatan yang paling tinggi sampai tingkatan yang paling rendah. Iya ko to mabbicara kaminang matanre ko sempajang sunna, nasaba iyatu sempajangnge kan ada tingkatannya. Engka yaseng karena nafilah, passeppina sempajang parellue. Ada muakkadah, ada gairu muakkad. Engka to sempajang karena keadaan. Termasuk engka siddi sempajang sunna di bulan Syawal yang sering disebut dengan salat sunnah utaqah, jarang tau jamai. Tapi iya sempajang sunnae barakka loppo. Saya sudah alhamdulillah 18 tahun tidak pernah meninggalkan. Ya wettunna awal-awal ujama, de tona maladda ulolonga makkeda aga ro barakkana, tapi setelah tembus 5 tahun ke atas sampai hari ini saya selalu yakin bahwa memang iya sempajangnge sempajang barakka. Dua tellu tau panrita pappikki bahas fadilahnya. Padahal dia biasanya fikih tidak membahas fadilah. Dia membahas hukum-hukum. Tapi termasuk Imam Ibnu Qudamah itu membahas tentang salat sunat utaqah ini. Jadi cice iya tomi ko ula Syawal ini jama. Iya, jadi napura aso pura maleppa tauwe sul aksana leppa Idul Fitri, langsung 1 Syawal kerjakan sampai habis Syawal selesai. Dena weddi jamana. Jadi siuleng ni, itu karena waktunya. Jadi iya mettomi ula Syawal. Aga barakkana? Makkedai Nabitta, demi Allah siapa yang punya penyakit, nigi-nigi tau nakenna lasa, maka pasti ada yang akan datang mengobati. Jadi dena malalui makkeda dottoro buraiwi, dena ko malalui makkoro, makkeda bisa diobati oleh orang tertentu. Ternyata nakisahkan Ibnu Qudamah, makkeda engka anak muda ko Massere, nakenna peddi mata, messu batu matanna. Degaga dottoro mulle burai, tapi najama iya sempajang sunna utaqae tellumpenni berturut-turut. Kemudian pura massempajang subuh, matinro iya nanakko, anak muda onna ko ese na sujadanna. Tapi di dalam tidurnya justru didatangi dalam mimpinya oleh Ibnu Qudamah, lai ammiccui matanna. Padahal jaraknya ulama ini 400 kilometer lebih. Tapi naita mitinro iya miccui matanna, narampe Ibnu Qudamah. Tapi nasapui matanna marica, we paja tongengi. Lari tama iyaro matae nappa paja mapeddi. Duangngessomi nateddeng lasanna. Makkutanai tauwe makkeda, niga bureko? Nase Imam Ibnu Qudamah, makkeda taji mabela. De nengka nalejja iya kampongnge. Nasedde alena buraiya. Laitanai Imam Ibnu Qudamah makkeda, engka anak muda koroi manengaku iko gare burai. Makkeda Imam Ibnu Qudamah, iya tongettu. Apa puraka massempajang subuh wangaji-ngaji, magi matinro. Napole Nabitta podangnga, makkeda engka anak muda buraiwi, nakennai peddi mata, ammiccuiwi, elo wammiccui matanna, tapi okkomi laleng tinroku. Wammiccui. Jaji sitembus iya nippiewe. Dan ternyata itu memang janji Rasulullah. Makkeda, iyako najamai te sempajang sunna, iyako engka lasanna, nengka mo tau okko tolino missengi pabburana, maka dia yang akan datang memberi tahu, baik melalui mimpi dia akan obati. Itu barakka. Makanya ulama kita itu jarang meninggalkan itu. Ya kanjaknya sempajangnya, Pak, weddingngi jama di waktu duha. Ini akan duha sekaligus utaqah. Nasaba iya mimpa yasa sempajang sunna utaqah, nasaba pangupuna. Qul huwallahu akka 15 setiap satu rakaat. Dan jumlahnya delapan rakaat. Iya. Jadi, dena weddingi sellei pangupuna, tetap qul huwallahu matteru. Akka 15 sirakangngi. Na aruwa rakanna. Iya. Jadi, tapi, ya ko tulle pannanungang iya, namo de tajamai mannanungang, yang penting kita kerjakan. Namo katellu mi tajama, engka barakka. Bahkan Nabi mengatakan, narekko najama iyatu tae nalao sompa, mencari rezeki, pasti dia berhasil. Iyanatu ampai makkeda gurutta biasa, rewa ko jolo manguju peameng. Nasuro jama iya nappa jokka. Itu biasanya. Tapi aja no bahas maneng. Kemudian, tingkatan ibadah, mulai dari bersedekah. Iya ko passidekka, Pak, Bu, iya ko iya, aja lalo cica tadderengi. Termasuk pesantren ini, ko engka tau donatur, pada ya rupa papan donatur, aja sisa tau aja. Katotu tau nasayale ripana Pak Ustaz, 20.000 siulang, berarti langsung siang senro? 240, langsung nabaja, aja. Rogiki, nasaba magai, nakennai haddesa. Iya ko engka tau makanja iya suena iya baja, tau rogi iyatu. Iya ko massumbang iya sue 200, baja de, rogiki. Yang kedua, iya ko tau massumbang iya sue nilodongang malaika. Iya ko baja de tassumbang, de nilodongang malaika. Yang makiro. Itu kan. Rogiki. Kemudian yang kedua, papalampe sunga. Ketellu. Ya, makanya lebbi remmu itu massumbangnge 2 sebbu siesso daripada siddi juta tapi siessomi. Jadi lebbi remmu 2 sebbu rupiah tapi esso-esso. Iyana subuh si tak beres si 2 sebbu. Subuh si tak beres daripada siddi juta tapi sisemmi sitaung. Apa iya ko massumbangngi subuh-subuh, setiap subuh didoakan oleh malaikat. Jadi iyami ro paddoanganna malaikat ibutuhkan. Ka iya ko malaeka namillau doangengngi lettu ni, iyami ko idi millau doang belum tentu. Apa engka nappe nadapi langi pammulana iparewa, naseng o iya anu magala paujai bali bolana iparewa itu. Makkiro. Dan ini penting, makanya idi passaparie usahakangngi setiap datang sholat berjamaah tasbih begini, bawa ki di jako de tulle matanre-tanre namu 2 sebbumi. Na de to tu gaga tau kasiasi pa ko massidakkai. De gaga. Tette tuli yase ipattolana pole ri Puang Allah Ta'ala. Puang Allah Ta'ala mento janciki. Cuma penting sampaikan, engka to tu passidakka makanja, kega, aja dibilang. Aja tabilang. Kena lalo cilengang yang tepat jadi. Ni sappa makkada kenri monro di, aja tite makkada di siaga. Di siagi-siagi na tuju lima iya nori patama. Kan ka hadis qudsi, Puang Allah Ta'ala makkada, "Nigi-nigi atakku malenga de nabilangang, nalenga de to bilangang parewakangi." Puang Allah Ta'ala janci. Neko passidakka layakka 50 sabbu kala bilani. Oh, 50 sabbu. Iyo poko de ni bila, de bisa makkada di siaga urusanna Puang Allah Ta'ala. Alena pawale sia-sia mena walakang. Iya miko lai koti kantong e napa PKP sa makkada malengmo di siratu iya. Sorong de matama de nako. Aduh, ini. Jadi, soalnya agama ibadah itu juga memang perlu diteknisi. Jadi perlu diteknisi itu. Pak, itu sampajang sunnah diteknisi. Puasa sunnah juga diteknisi. Walaupun sebenarnya rutin, mega tau Pak Bu, setiap hari Senin, Kamis puasa sunnah. Ada juga Senin, Kamis dan Rabu puasa sunnah karena ada hadis itu hari Rabu. Ya magala tambai so Raba. Walaupun sebenarnya engka ulamata makkada sampaje puasa sunnah hari Senin itu tidak mutlak. Nasaba Nabitta ka kebetulan me so Sining najaji mpai mappuasa so Sining. Jadi sebenarnya disunnahkan adalah puasa pada hari kelahiran. Kan Nabitta itanai magata puasa ko Siningngi, makkeda Nabitta karena hari Senin saya lahir. Jadi soge di tajaji. Ya ko so Raba, puasa Rabaki. Kecuali hari Kamis karena doa disetor, makanya Nabi puasa. Jadi iya tu ibadah pada lembaran buku. Jadi silampa laleng siminggunna, asso Kamis si ilaporo sia tu silampa. Iya ko genne isi taung satu kitab, terganti lagi kitab baru tahun berikutnya. Jadi makotu. Iyaro ko lette silampa, nadapi esso Kamis ilaporo, Nabi berpuasa pada hari Kamis supaya mappuasai ri wettu engkana ilaporo ibadana. Itu. Jadi puasa Kamis itu paten. Tapi puasa Senin diperdebatkan ulama. Engka makkada iyaro ajana muaccuri ro Sining, nasaba magi, ko dena Sining mujaji. Kan Nabitta itanami magata puasa so Sining, makkada so Sining mujaji. Berarti dia berpuasa hari kelahirannya. Ya ko so Raba tajaji puasa Rabaki. Menurut Kiai Hamid Pasuruan, makkada nigi-nigi tau mappuasangnge so jajiangenna, de gaga lasa solangi watakkalena tu. Yako kanker de nakennai, asam urat, kolesterol de nakennai itu. Ko nappuasangnge so jajiangenna. Cuma kadang ini de nirissa makkada so aga to jaji. Iya. De nirissa apa gurue mi malengi pada ya apa Bu? Salai, nasaba iya ko tanggala e 12 Desember 1983. Iya ko tomatoa rone makkada engkau lahir hari Rabu. Apa wettuku magguru ko Aceh gurutta, napoda meto ka gurutta senor makkada so Raba mujaji. Makkeda ka hade, esso Sining ko ki tanggala, tanggala 12, uleng 12 taung 83, nasai de, sala iya tu. Rewa ka makkutanang ko tomatorone, makkeda memang engkau lahir hari Rabu pagi. Yako cocok ni tanggala e salah. Gurue mi malengi nasaba nakkutanangi makkeda tanggala siana jaji rasa desa. Tapi uleng 12 je, nale mani tanggal 12 bulan 12. Je nengka tanggal lahir, tanggal 7 bulan 7, ah, curiga itu. Nulle gurunna mani malengi iya tu. Itu. Dan makanya lebih baik puasa hari Senin. Magai, makkeda gurutta nigi-nigi tau mappuasa esso Sining, maka orang itu puasa sunnah hari kelahiran Nabi. Tapi nigi-nigi tau mappuasangngi esso jajiangenna, maka dia puasa sunnah mengikuti Nabi berpuasa pada hari kelahiran. Dua-duanya sunnah. Dena salah, dua-duanya sunnah. Iya ko mappuasa Siningngi berarti puasa sunnah hari kelahiran Nabi. Itu sunnah. Iya ko mappuasa esso jajiangenna tetap puasa, berarti mappuasa sunnah ki, maccuri Nabitta mappuasa pada hari kelahirannya. Itu dua-duanya benar. Aja takkeda wah salah itu pale de. Pak, mega to tu tau teppa salana mi nasappa. Ya nengka gaga sisella teppa nasappa, salai. Padahal dalam kaidah-kaidah agama tidak. Kadang kebenaran begitu, Pak Bu. Itu ampai hadis. Itu Nabitta, makanja lada batena maddakwah tu de nengka nakkada salah iya tu, de nengka. Aga pena bau, makkedami Nabitta, maukah engkau kalau aku ajarkan yang lebih baik dari itu? Coba. Itulah kalimatnya Nabi. Melo ko gau pagguru lebbi makanja ena iyatu. Engka sahabat massikkiri Pak, meni sitanre ulunna sibawa batu karomai. Mappamulai pura massempajang subuh tuli massikkiri, tuli nappeangngi ro batunna makko massikkiri nabilang. Onro taeganna batu mesi tanre ulunna. Tame Nabitta masigi e, mite Pak meni loro, makkeda Nabitta, "He, sahabatku. Depa naengka massali masigi e?" "Sa depa naengka ya Rasulullah." Nasampigo nasa massikkiri ka. Kada siagani sikkirimu nasai, kedua ni mallau lisui. Makkeda Nabitta, "Subhanallah bihamdihi adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arsi wa midada kalimati." Naulangi Nabitta katellu nappa makkeda, "Iya ko itimbang iya ubacae katellue, naipasitimbang sibawa iyatu mubacae, appalanna matana mopi kaseppulo iya ubacae katellu, namoi kali kaseppulo iyatu." Tappa makkeda, "Paggurunapetu ya Rasulullah." Nasoroni batu karomana, na iyaro mena gurui. Iyanatu ampai sapaka tau panritae makkeda, sikkiri paling matana timbanganna iyaro subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsi wa zinata arsi wa midada kalimati. Tapulani. Depa, sabaraki. Jadi idi passaparie bawaki je bo. Apa wattaliumi jetu? Ya atau HP ta natapake marekang. Lettupi bolata matu nappa tacata. Ya ko de name manessa, Pak, mandarito tu ko to maccarama, siliweng-liweng ko maggalombangi, denrissa makkeda aga jero namassu. Talipongni ustaz ya tatanai. Kada aga onna bacana iya. Jadi itu penting. Nasaba magai ilmu itu harus begitu, Pak. Iya metto na deni catat, deni punna itu. Ya ko icatat mesti apala, ya ko iapala mesti diamalkan. Ya tau mengamalkan ya Pak di sana belum tentu salama kecuali diisi dengan keikhlasan. Makanya kuncinna ko ibadah, Pak. Makanya itu dakwah makko itu, Pak. Saya tulis tadi itu semangat dalam dakwah itu penting, tapi keikhlasan dalam berdakwah itu justru lebih penting. Magai orang yang ikhlas karena lillahi ta'ala, namo de na berhasil dakwana okko lino tette napati okko sori monri. Nasaba magai urusanna paddakwa ciddimi, menyampaikan. Yang kedua urusanna Puang Allah Ta'ala memberi hidayah. Jaji aja lalo takkeda iya ko yanu maddakwa mainga tede. Puang Allah Ta'ala mitu pamainga i tawe. Namo menre maneng ustaz e ko mabbusa timunna gora. Ko de memettoni le hidayah tae Pak, de nulle. Engka tau, Pak, deni dakwai namainga. Alena matonna nawa-nawai akkasalahanna namainga. Engka to tau maddatuni paddakwa laowi de mopa namainga. Kenapa? Karena itu antara hidayah. Jaji sukkuruki idi passaparie, nengkaki hadere, diberikan hidayah sekaligus taufik oleh Allah untuk pannennungengi jama-jamangi. Dena magampang, Pak, dena magampang. Dan pasti banyak ujian. Ujianna pengurusu e tau coddo. Iya, pasti. Ya ko engka deceng ijama, Pak, pasti ke masalana, makkotu gurutta Kali Sidenreng. Ya ko engka deceng mujama, namaega tantanganna patterui, Pak, magai, menre darajamu kutu. Tapi ya ko engka gaga mujama, na de gaga tantanganna, salai bawani, maka moega tau wedding jamai. Pada rona gurutta makkeda tuo basi masigi e, makkeda gurutta Kali Sidenreng. Muaseng gije matedde teppe natai ko mega masigi kotu kampong e bangung, malemma miatu. Deni atu nulle lao mabbere jama, ampai bangung masigi macawe. Jadi, makkotu. Jadi memang masigi makkokko apa, engkana masigi Korea Utara, Korea Selatan. Bettuanganna dena me silele. Makanya penting memang juga tempat ibadah, tapi juga yang paling penting nasaba magai, iyatu masigi onronna sisa setang. Onronna. Iyanatu, Pak, tama masigi, maderri tu de, tettong okko rimonri. Suro maju la yolo, de namelo. Padahal belana malala pole bolana. Kasiratu metere nalalangi pole bolana, nakatellu meni nakkaje na la yolo, de namelo. Engka lalo tai gettappa mattuppu pada sapi melo igere. Engka to tau maju sujadanna la yolo, de name maju taunna. Rajinna yasengnge hidayah. Aja takkeda ko ni laleng masigi salama, de. Apa iya to ko ilaleng masigi e untuk aroanewe makanja iya yolo. Tapi iya ko yolo e engka mopa makanja, iya sebelah kananna imangnge. Iya sebelah kananna imangnge, iyanatu ashabul yamin. Inilah yang didoakan oleh malaikat. Yang sebelah kanan imam, iya kiri e de nilodongeng ko malaikat. Tapi barakkana mi sappe nalolongeng. Tapi de naweddingi tettongeng iyaro, Pak, lobangi matu, ko lokko maneng si tauwe. Makanya kadangkala fadilah itu tidak bisa diterapkan secara mutlak. Atau meki makkalangi, okko ro sunna itaro imangnge, sebelah kanan manenni tauwe. Atau meloki ko sap pertama manenni, bangung masigi taro malampe 100 metere lokkore, 100 metere lokkore. Sap pertama manenni. Yatu ampai Imam Malik makkeda, yasengnge sap pertama tenne iyaro yolo e, kega pale tau masija e engka. Namu imonri mitu dakko masija yengka, nasaba dialah saf pertama, artinya orang yang pertama datang menunggu waktu. Namu imonri mi. Tapi makkeda gurutta Kali Sidenreng mappangewa mopo ko imonri ko, iya ko masija ko engka mutudang ri olo manessa dua mulolongeng. Toh kan makkiro, jaji engkatu agaga de ni appangewangi. Ya makanya ulama itu kan biasa-biasa Pak bukko masalah makkoro nasaba memang masalah fikih. Jadi, iya idi passaparie iyaro tapake. Aja na maponco pahangnge macedde-cedde, teppeng kasi, teppeng mappasala aja. Idi na tau maupa nasaba akkatellui siminggu mangkalinga ceramah. Gitu. Engka manenni rupanna. Apa na idi mani je sarjana, profesor. Na iya ko makkuliah te S2, 3 taung mi, 4 taung mi. S3, 2 taung mi. Sitaung lalo mani anunna. Sarjana 5 taung, berarti iya ku irekeng iya, Pak, doktor ni. Elena na gurutta makkeda pamulai sapari penrasi pamula tu makko kai doktor ni ro kene. Doktor, tapi bahaya memang tu, Pak. Iya tu maka raji ceramah i tau marepe mangkalinga ceramah. Oi, maka raji ceramah i tu. Pa magai mega-mega toni setanna. Pa kong kaya ayat bacangi nasa wissa mo iro. Tapi de' dijamai. Iya tu ampai ya Pak, madaru pau tu makkeda ulebbirangi paboto ceramah na iya ustaz e. Iya ko ustaz e ceramah i nasa wissa hadde sa ne tu. Sangaya ne tu tapi de' najamai. Iyo ko paboto nasa, oh, makkoro pale kame ma pade napahangi. Itu. Jadi maka tu raji ceramah i tau acce, oh, raji paga. Nappa dijago leko. Makanya ini kita yang hadir di tasbih mesti engka talolongeng. Setiap penceramah mesti engka talolongeng. Engka tagurui. Bettuanna kemudian bisa diamalkan. Sebab makkitu. Jadi ko tania dipigau yu bijatta. Akibu-akibu toki. Maka ada tasbih di sini tanggal sekian. Pesan ustaz ya kowe. Nappa toki korobo isaliwa maka ada buku ini saya wasiatkan kepada anak-anakku untuk dijadikan pedoman hidup dalam agama. Mati matu nangka nabaca anak tatulian katalolongeng materu. Itu barakka. Makkoro penting. Pa iya tu na to mate je, tapi masukkuru na pa, pa sapare apa? Ya ko mega Pak berjama mako Pak mega nalolongeng, apa lato? Mega allangatta pole, belata pole bolata he. Sijongka aje yakka siddi daraja, ipatarakka ilega dosa siddi kanja paga. Maka dede to jo ko ustaz to mangoto, putaranna ban oto, lai bila pa pintilina macenne mako. Namakkiro. Tapi iya tau masigi lettu masigi tama masikkiri istighfar aga, to iya dampengi dosana ko Puang Allah Taala. Iya tu ampai pabu ko tama masigi e, iya ko engka tau tama na matinro mi aja mo takampareng. Ko tama mi na makko ami. Dena marigaga. Pa magai okko ni laleng masigi e matinro. Makkeda guru te ko engka tau maccarama na matinro jamaamu aja mo macai. Pa magai sukkuruno okko ni tangngana tau kanjai matinro. Maga pakene okko tangngana pabotoe lo matinro. Guru te. Jadi makkeda nengka ca ustaz maccarama na matinro jamaana na macai, ya aja mo cai. Nasaba magai termasuk tu to matinro pa de' ga dosana. Madosa ka to matinro? De'. Nasaba de' na mama salah. Iya tu ampai makkeda tau panri te ko Indonesia, annaumu tarkul haram. Iya tu tinroe napaleppa tai pole dosa anu harangnge. Iya, nengka tau matinro, Pak, de' ga dosana, iya tau massempajang, wedding mopa madosa, massempajang, Allahu Akbar, engka tu ajena, iyanu mabolong, engka, massempajang ro, wedding madosa, iya tau matinro, de' gaga. Makkiro, makanya tu ampe makkeda tinrona tau mappuasa, appalang, nasaba iya ko matinro, de' ga dosana. Daripada moto lala matanna manonton matteru, ma-Facebook, pa iya mega solangi te makkokkoe, pajjello ni. Naisseng maneng urusanna te, engkani anu mattunu bale ko ammani, engkani anu mapadiwattang ko Jakarta, pura na buat sapeda, iyanu ko Surabaya, engkai lakenne jamba-jamba de' nisseng. Iya, ini nih penting. Koi sitangana ni 10. Jak depe na jokka. Sijanna maccarama. Kemudian saya wasiatkan, makkeda iya tu decengnge, Bu, tasakkammai magampangi, makkedaki marejji pammulai, marejji pitu pannennungeng. Nasaba amala kaminang napuji Puang Allah Ta'ala, iya mannennungengnge namo mani cedde. Jadi usahakan nengka amalta, amal yang khusus. Engka pasang melo walengngi, nasaba engka tu baca-baca khusus okko agamae, maponco mi tapi barakkana luar biasa. Yang pertama, Sayyidul Istighfar, tapalai. Tapalai Sayyidul Istighfar. Yang kedua, tapala tu yaronna, aga senna? Tapala tu yaronna sikkiri ero, subhanallah bihamdi adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arsyi wa midada kalimati. Kemudian yang ketiga, engka ciddi tapala to. Allahumma maghfiratuka ausa'u min dzunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Tapala ya. Namo maga eganna dosa, tette itu liase pammasena Puang Allah Ta'ala. Makkeda gurutta Habib Umar bin Hafiz, nigi-nigi baca akkatellu iya gagaewe, namo pada eganna busawae ko tasie dosana katui naddampengi Puang Allah Ta'ala. Itu barakah. Jadi cicapi pakoling, Allahumma maghfiratuka ausa'u min dzunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Tapalani. Depa. Makanja kadona, depa. Ini doa singkat. Taya maponco-ponco maneng miro. Iya ko de' tulle iyaro kulu Allahuna. Kulu Allahuna taganrosu, magampang iyaro. Tapi akkasisebbu kossoi, akkasisebbu toko wenni. De' to nakkeda Nabitta paganne akkasisebbu, tapi iyaro Muawiyah mate 70 sebbu malaeka no massempajangengngi. Nassabari Nabitta maseleng, nasaba engka matanna essoe mallibu padami ulengnge, de'ga cahayana. Makkutana ko malaikat Jibril, "Eh, Jibril, de' to kana melo kama lino?" Nabitta lagi pa de' nissengngi melona kama lino. Makkutana. Tapi iya ustaz e makkokkoe mega macca, meloni kama lino, engkani akhir zaman ni, okoni. Padahal Nabi pun tidak mengetahui. De' to kana melo kama lino, de' na gerhana, magi matanna essoe na de' na gaga cahayana. Mallibu bawa mani. Makkeda malaikat Jibril, "De' Muhammad. Hari ini 70.000 malaikat turun dari langit mensolati sahabatmu Muawiyah." Makkeda Nabitta, "We, aga mana kelebihanna na 70 mana sebbu malaikat no massempajangengngi?" Makkeda malaikat Jibril, "Dia tercatat di sisi Allah ahli surah Al-Ikhlas." Nah, iyanaro nakkutanangi Nabitta ko bainena, "Akkasiaga memang nabaca lakkaimmu kulu Allahu kossoi sibako wenni?" Aga naseng bainena, "Kalau matahari sudah tenggelam, dia tidak tidur kecuali membaca 1000 kali surah Al-Ikhlas." Iya ko mubbai matanna essoe nabaca tu akkasisebbu nappalabu matanna essoe. Berarti akkadua sebbu nabaca kulu Allahu setiap hari dan setiap malam. 70 sebbu malaikat no massempajangengngi matena. Iya. Iya ko de' tulle iyaro engka enneng wenni aja tatinro. Malam 1 Rajab aja tatinro, lettu subuh. Yang kedua malam nisfu Sya'ban. Aja to tatinro koro. Yang ketiga, malam 8, 9, dan 10 Zulhijjah. Dan yang terakhir adalah malam hari raya Idul Fitri. Aja tatinro konnangnge wenni. Makkasiwiang lettu ele. Magai? Nabi mengatakan, pada enam malam itu dalam 1 tahun, Allah membuka pintu langit sehingga siapapun yang berdoa dan beribadah pasti tembus ke aras. Iyatu ampai naddoja tau panritae iyatu ennengnge wenni, magai nasaba onrongnge memang to makkasiwiang. Makkeda gurutta Kiai Haji Muhammad Sain Abdul Ghani, guru Sekumpul Martapura ko caramana, na nigi-nigi tau maddojaiwi iyatu ennengnge wenni lalenna sitaungnge de' natinro, makkasiwiammi lettu subuh, maka iyatu tae ko matei, laijempu langsung jasadnya di kubur. Iya napurai pasuru tu taddettoni, dan ternyata itulah yang diamalkan gurutta almarhum almaghfurlah Kiai Abdul Rahman Ambo Dalle. Ketika gurutta Haji Fatahuddin saya tanya, maga gurutta wettunna pasuru, nasaba alena pasuru, aga naseng, de tu gaga gurutta wettunna pasuru. Iya pas wampea engka mupi upalenna ideni gaga. Lobbang pawalungnge. Dan memang ternyata itu wasiat Kiai Haji Muhammad Sain Abdul Ghani. Ko nulle taiya tu maddoja iya tonnangnge wenni makkasiwemmi, mangaji, massempajang, massikiri, maka jasadnya akan dijemput di alam kubur. Iyaro pasenna gurutta Kiai Haji Muhammad Sain Abdul Ghani, dan memang ternyata gurutta mengamalkan itu. Upagguruki ri sesena tau nullewe, apa iya ko ustaz marejji-rejji tu. Magai malam 8, 9, 10 Zulhijjah wenni lepper, melo makkatobba de natinro siwenni. Perriko de naccenne ulunna makkokkoe de. Tapi disitulah ulama kita mengajarkan baca surah Al-Insyirah, baca Alam Nasrah, akkapitu ko pura ko massempajang assara, sibawa pura massempajang subuh. Barakka'na dua, de namega muanreko manreko, de to namega tinromu ko meko matinro. Jadi, iya ko meloki begadang lama de to cakkaruddu, baca surah ini tujuh kali. Al-Insyirah, Alam Nasrah, ko puraki massempajang assara, sibawa pura massempajang subuh. Barakka'na yang kedua, degaga tau mancaji anak guru matteru ko iya tu naamalkan. Magai, Nabi janjikan Allah yang akan mengangkat derajatnya. Iya ko engka gaga tonroi majjama, taamalkan iya tu insyaallah barakka'na mancaji menre tu matteru kedudukannya ko tu. Tu barakka'na. Jadi itu Al-Insyirah. Maponcomi tapalamo Al-Insyirah to? Iya ko de tapalai Alam Nasrah tapala, insyaallah. Yang terakhir sebagai penutup, upasangi Bapak Ibu sekalian, yang paling pokok sebenarnya tasbih ini nasaba banyak orang yang berjasa. Banyak juga jamaahnya yang sudah meninggal. Penggeraknya juga sudah ada yang wafat. Makanya saya wasiatkan, aja tapettu, saya sebenarnya meminta kepada imam ketika di hari-hari tertentu mestinya kita memasukkan itu mendoakan. Jadi, lo doangengngi orang yang berjasa sebagai ucapan terima kasih kita, nasaba engkai pammulaiangngi deceng. Iya idi ipannennungeng mani. Nah, itu. Jadi harus kita jaga. Nasaba makkomiti itu, Pak. Maka daka ona pasti engka tantanganna. Iya, pengurusu tau coddo engka massu mutama pengurusu e. Jamaah makoto, iya mosi bombe, iya mosi tongka situ rewa. Mako. Nasaba magai, tuli engka memettui setangnge tuli padampingi. Aja na to mabela, Pak. Anak